شادی سے بعد تساں غائب ہی ہوئی گیا۔ او شادی سے بعد تساں پتہ ہے، چھپنا پینا نا، او جس جگہ بل دینے ہونے نا، فیر او تھوڑے لیٹ ہوئی جانا، تے فیر چھپنا پینا ہے گھرے وچ۔ اچھا، بل کلیئر نہیں ہوئے؟ نہ، بل کلیئر نہیں ہوئے، ظاہر ہے آہستہ آہستہ کلیئر ہوسن نا، ہن ویڈیو چلسن، پیسے اچھن تے فیر کلیئر ہوسن نا۔ تے تساں کدوں تک انگلینڈ جائی رہے؟ بھائی راشد صاحب، جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو نے ساتھ۔ تو اس ویلے میں کھلتا ہاں جی، او اک کندھا نے اپر کھلتا ہویا۔ تو اج آیا کدھر آں؟ اج گھروں باہر ہی آیا جی، ظاہر ہے ہر ویڈیو نی طرح گھروں اساں باہر ہی اچھنے آں، تو اس ویلے میں موجود ہاں جی، او تساں سمجھی سکنے ہو خادم آباد بازار، کیونکہ اتھوں جا ہونا خادم آباد شروع ہونا، تو فیر اس وجہ سے میں خادم آباد ہی آخساں۔ تے موسم اگر تساں تکو، موسم جڑا ہے نا جی، او تے جھڑ ہی پے رہے، جدھر جدھر تساں تکسو ہے جھڑ ہی جھڑ تساں نظر، اس طرح کچھ چٹے سن تے کچھ کالے سن۔ تھوڑی دیر پہلوں بارش ہوئی ہے، اے تساں تکو کیا صورت حال ہوئی گیا۔ اتھے پہاڑا بنا سی میلاد نے دیہاڑے، پہاڑا تو کوئی بنتا ہے، پر ہن تساں حالت تکی کنو ہے، خراب ہوئی ہے، پانی کھلتا ہے، تو باقی اے تساں تکو تے یہ تساں کی نظر اچھنی ہے جی، اے خادم آباد روڈ۔ ادھر ادھر پھرو، یہ جگہ اگے علاقہ صحیح نظر آئی رہا، یہ سارا خادم آباد ہے۔ او پاس تساں کی بوسٹر نظر آئی رہے، اتھے خادم آباد مسجد۔ جڑا اساں جانا نا، او وی اساں خادم آباد بازار ہی جانا۔ تے بارش بہت تیز سی، تساں تکنے سو سرے پر میں رکھی ہوئی ہے ٹوپی۔ ٹوپی کہڑی ہے جی؟ چھتری آلی۔ کیاں کہ بارش لگی ہوئی ہے، ظاہر ہے ٹوپی جڑی بنی نا، او چھتری آلی بنی سی ہے۔ تے باقی تساں تکی کنو جی، تساں کی نظر اچھنی ہے گاں، تے گاں تساں تکی کنو بارشاں نا پانی پی رہی ہے، ظاہر ہے اسی پیاس لگی سی، اس پیاس اپنی بجھانی سی، اور پانی تے ہے کوئی نہ سی، تے فیر اس بارشاں نا پانی پینا سی ہے۔ تے باقی جھڑ شڑ بنی آئے، تے می ہن لگنا خطرہ ہی ہے کہ جھڑ آئی نہ جان، بارش لگی نہ پے۔ باقی تساں تکی کنو کندھ تساں کی نظر آئی رہی ہے، اتھا میں بیلنس کری نا، تے ٹری رہیا، تے اور جائی رہیا کدھر؟ خادم آباد بازار۔ اتھوں میں جلدی جلدی نکلی جانا ہاں، تے لہنا نیچے ٹہی نہ پاں۔ گاں وی پانی پینی اسی ڈسٹرب نہ کرنا، کیونکہ ڈسٹرب ہوئی گئی ہے۔ تے او کھلتا موٹر سائیکل، موٹر سائیکل کی کک مارنے آں، تے جلنے آں اساں کی خادم آباد بازار، تے اور نال تساں چیک کرانے آں خادم آباد روڈ نی صورت حال۔ باقی اج اساں سفر شروع ہوئی گیا جی خادم آباد روڈ پر، انتہائی خطرناک سفر ہے۔ اس روڈ پر پانی کھلتا ہے، چکڑ بنتا ہے، تے اپنے آپ کی بچانا وی ہے، تے ویڈیو وی بنانی ہے۔ تساں تکی کنو کسے اساں لنگھی رہے ہیں۔ اے گڈی وی جائی رہی ہے، اتھوں اسی بچانا ہے، چھانٹے ہی نہ بائی جائے، پاپا اور دے۔ باقی او تساں تکنے سو اگے گڈی جائی رہی ہے، کسے پانی چوں گزری تے جائی رہی ہے۔ حالات خراب ہی ہے، خاکا شاکا انہاں اتھے کافی بایا، تے فیر وی اتھے پانی کھلنا ہی ہے پکا، سٹل اسے طرح جیسا پہلوں کھلنا سی ہے۔ اے کہ پہلے سوں کافی بہتری آئی ہے، پر جچر روڈ پکی نہ ہوئے، اتھے حالات نہیں سدھرنے۔ اے تساں تکو پاپا جائی رہے باہروں باہر، پانی چوں اساں کی گزرنا ہی ہے۔ باقی او تساں تکو پاس نظر اچھنی سی ہے دربار، سٹل اس پر جا لائٹنگ لگی ہوئی ہے میلاد آلی۔ اس روڈا پر اساں سفر کری آئے ہیں تے کافی ہن اساں اگے آئی گئے آں، تے ہن جڑا ہے نا جی اصل خادم آباد بازار او شروع ہوسی ہے۔ تے مسجد جتھوں ہونی ہے نا، اس کو اگے سمجھی لو خادم آباد بازار ہی ہے۔ اے تساں تکی کنو، اس ویلے اساں بالکل مسجد نے کول پجی آئے آں۔ گڈی کھلتی ہے، صبح نا ٹائم ہے، دکاناں جڑیاں ہیں جی، او ساریاں بند دیاں۔ اکیاں دکیاں کی دکاناں کھلیاں ہوئیاں، شارٹ شارٹ ہوٹل تساں کی نظر آئی رہے سن۔ باقی جڑیاں مین دکاناں ہے، اے درزیاں نی دکاناں، نائیاں نی دکاناں، او بند دیاں۔ اس بعد کریانے، اے تساں تکی کنو خادم آباد مسجد۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت۔ اے تساں تکو جی، عوام جائی رہی اپنے کماں کاجاں پر۔ مین خادم آباد بازار آ گیا جی۔ اے تساں تکی کنو اتھے کتنی ٹریفک ہے، صبح نے ٹائم اتھے جام ہوئی جانا، بندہ اتھوں گزری نہیں سکنا، اتنی ٹریفک اتھا ہونی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جی ماڑے دوستو، بازاروں نکلی تے اساں اس ویلے آئی گئے ہاں جی اڈے آلی جگہ۔ اتھا اساں آئے ہاں تے بارش تھوڑی رکی ہے، بیک سائیڈ تساں تکنے ہو سوے گڈی۔ گڈی نی عمر ہوئی گئی ہے، تھوڑی پرانی ہوئی گئی ہے۔ گڈی نا نمبر اگر تساں تکو، ذرا نظر اچھنا یا نہیں اچھنا، تکی تے تساں پچھانو تے پچھانی گئے سوے کہ گڈی کس نی ہے۔ گڈی کی چھوڑو راشد، میں کھلتا ہاں، گڈی کی چھوڑو، میں پچھانو ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، اور سنا خیریت ہے؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ شکر، شکر اللہ نا۔ شادی سے بعد تساں غائب ہی ہوئی گیا۔ او شادی سے بعد تساں پتہ ہے، پھر معاملات، پھر چھپنا پینا نا، او جس جگہ بل دینے ہونے نا، پھر او تھوڑے لیٹ ہوئی جانا تے پھر چھپنا پینا ہے گھرے وچ۔ اچھا، بل کلیئر نہیں ہوئے؟ نہ، بل کلیئر نہیں ہوئے، ظاہر ہے آہستہ آہستہ کلیئر ہوسن نا، ہن ویڈیو چلسن، پیسے اچھن تے پھر کلیئر ہوسن نا۔ تے اس وجہ سے میں اے دیہاڑے گھر بڑے ہاں، کوئی ڈسٹرب نہ کرے، نمبر شمبر میں سارے بند کیتے ہوئے۔ اس نا مطلب تساں کی کوئی پوڑی نہ کنے؟ پوڑی نہ کنے۔ کہ اساں بل تساں دینا ہے؟ بل دینا ہے اساں۔ تے باقی پچھے دے آئیں تکی ہے، تساں کی منصور صاحب نے کی گڈی شڈی دوائی ہے؟ ہاں، منصور صاحب نے گڈی چائی کنی، میں اس کی آخیا تھوڑے پیسے ادھارے چاہیے، میں کلیئر کری اوڑاں۔ آخنا نہیں نہیں، گڈی کنساں پہلے میں، تو میں گڈی چائی کناں، میں آخیا چل تو گڈی چائی کن، پھر اس کی گڈی دوائی ہے۔ اچھا، گڈی چائی کندی ہے اس؟ گڈی اس چائی کندی ہے۔ یہ ذرا اس نے گھر جانا پیسی، کوئی مطلب بریانی شریانی پکایا تو اس دے آئی جاساں۔ ہاں، ہاں۔ ویسے تو ہن کیا بندہ جائے اتنے دور؟ نہ، مبارک دینے سے۔ بریانی بناسی، بناسی، ساریاں نے بناسی ہے، بریانی بناسی ہے۔ اڈی بڑی خوشخبری ہے، کار کندی اس۔ دعوت دیسی؟ اچانک ہو بھی، ہاں، دعوت دیسی۔ اچانک؟ اچانک۔ انگلینڈ جانے کے بعد؟ نہ، سب کے جانے کے، انگلینڈ جانے کے بعد؟ انگلینڈ جانے کے اچانک میں نے گاڑی نہ، لے لی۔ ہن لکھسی ہے تھوڑے دہاڑے جی، انگلینڈ جانے کے بعد ادھر گیا، انگلینڈ جانے کے بعد ادھر گیا۔ تے باقی یہ سناؤ ہے کہ ذرا جس بندے نی شادی ہوئی جانی، تو سب سے پہلے اس نی خواہش یہ ہونی ہے کہ ماڑا کیس جڑا ہے نا جلدی جلدی جمع ہوئی جائے تو میں انگلینڈ پہنچاں۔ تے تساں کدوں تک انگلینڈ جائی رہے؟ بھائی راشد صاحب، بہت جلد سرپرائز دیساں جی، بہت جلد۔ ویزا وغیرہ جمع ہوئی گیا؟ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ ہاں۔ اس نا مطلب ہے تساں کچھ آندے ہن مہمان ہی ہو۔ بس سمجھو کہ یہ گل ہے۔ صحیح ہے گیا، تو باقی اج کدھر آئے سو ہے؟ اج ہے بس، خادم آباد پھرنے چنے آئے تھے، کپڑے دینے سے شادی میں، ثاقب نی شادی ہے نا کہ۔ اچھا۔ وہ کپڑے دیتے ہی تھے۔ ٹھیک ہے گیا۔ پھر ظاہر ہے پھر کپڑے شپڑے سلاساں تے پھر اگے شادی کھاساں نا۔ تو ہن کیا کدھر تیاری ہے؟ ہن اگے پنڈی وچ شادی شاپنگ کرنے واسطے۔ تو موسم بھی خراب ہے، آپ کو تساں رکھنے واسطے۔ گڈی وچ جاساں ہے۔ گڈی ذرا جاسو پر راستے وچ تساں پتہ ہے روڈ کیا جئی ہے۔ پانی تکا لائی کنساں۔ ٹھیک ہے جی، تساں جلدی چو تو فیر انشاءاللہ ملاقات ہوسی ہے، تے جب تساں بایا سی نا، او کم یاد رکھیا، اکثر ویسے تساں بھلی جانے ہونے نا۔ نہ نہ، میں ڈائریکٹ یاد رکھساں۔ پچھے جی ایک بار تساں آخیا سی کہ پنکر جانا ہے، تو میں پوری دیہاڑ تکنا رہیا، تو تساں کوئی آئے ہوئے۔ نہ نہ، انشاءاللہ، انشاءاللہ، اللہ خیر کرے، جلدی جلدی۔ انشاءاللہ، ٹھیک ہے، خدا حافظ، پھر انشاءاللہ گپ ہوگی۔ اوکے، اوکے۔ باقی آ گڈی انہاں نی کھلتی ہے جی، انتظار کری رہے پاپا نبیل ہور۔ ویسے انہاں کافی مشہور کرائی رہیا راجہ جی۔ ہاں، وہ آپس ہی ظاہر ہے، انہاں پتہ نہیں کہ میچ چودھری ہے، جٹ ہے تے راجہ راجہ ہونا ہے۔ نہیں، لوگ آنے سن، نر سے سن نام آ کے نے سن، راجہ جی، راجہ جی۔ تے مکی راشد صاحب آخنے ہونے سن۔ او، میں عمران نال رہیا تو ہن جڑا کوئی آنا نا، ادریس مغل ہے، ادریس مغل ہے۔ ہاں، ایک دو بندیاں بھی بایا ہے اس طرح۔ ایک دو بندے بایا، جڑا ملنا بانا ادریس مغل۔ نہیں، اس طرح ہے کہ ادریس صاحب، کہ وہ جٹ نہیں لگنا، مغل لگنا۔ مغل بھی بھرا ہی ہونے، مغل کہڑے کوئی ایسے نہیں ہے، مغل بھی بندے ٹھیک ہونے نا، مغل بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ویسے میں بانا۔ کاسٹ کاسٹ ہونی، پہچان ہونی نا کاسٹ نال۔ مغل بھی الحمدللہ چنگی قوم ہے، یہ نہیں ہے کہ مغل سارے اپنے چنگے پڑا ہے کہ تاں اساں کوئی لفظ یوز کریے نا کہ بعد اچ وہ نہ پہ جانا۔ نہ پہ جانا ہے۔ باقی ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، راشد صاحب۔ خدا حافظ۔ پھر انشاءاللہ ملاقات۔ ٹھیک ہے۔ دعائیں یاد رکھیا تے میں۔ ٹھیک ہے۔ خدا حافظ ہے۔ تساں تکو، پاپے نی گڈی شڈی تیار ہے، سٹارٹ ہے، پاپا ہور جاسن ہن پنڈی۔ اے سائیں پتہ ہے کہ پاپے صاحب کی شادی آئی گئی، اس سسٹم یہ جائی رہے پنڈی۔ ذرا اج کل جڑی شاپنگ ہونی ہے جی، او پنڈی ہونی ہے، اتھوں جڑی چیزاں لبھی جانیاں، او اچھے ریٹ ہی ملی جانیاں۔ گڈی ہن تساں تکی سکنے جی، انہاں نی جائی رہی ہے خادم آباد بازار سوں، شیشے شیشے انہاں چاڑے۔ ذرا بارش ہے، چکڑ بھی کافی ہویا وا۔ اللہ انہاں کی خیر خیریت نال کھڑے۔ باقی موسم جڑا ہے جی، او تاں کافی خراب ہے۔ اے بانے کہ بارش جڑی ہے نا جی، او تقریباً ترے دیہاڑے جاری رہسی ہے۔ اج دوا دیہاڑا ہے، تے کل ہی دیہاڑ ہے، مت کھلی جائے بارش۔ تے دوستو، فائنلی اس ویلے میں پہنچی ہاں جی اپنے گرائیں وچ، اپنے علاقے وچ۔ شام نا ٹائم ہے اس ویلے، تے سٹل موسم جڑا ہے جی، او اسے طرح تھوڑا نمبل شمبل ہویا، جھڑ شڑ لتھے، تے عوام ہن جڑی جانی پئی، لائٹاں شائٹاں بالی جائی رہی پئی ہے، ادھروں بھی عوام آئی رہی ہے، تے ادھروں ادھر جائی رہی ہے۔ اساں بھی اسے عوام نے پچھے جائی رہے ہاں جی، دودھ کنے، بوتل اس ویلے خالی ہے، جس طرح سانوں اس ویلے پری ہوسی ہے۔ اس ویلے ویڈیو بھی ذرا ختم ہوئی ہوسی ہے جی، جو میں اتھا پہنچنا ہے، رائے تے میں اس طرح چھکساں ویڈیو۔ آئے ہائے ہائے ہائے۔ تو باقی اج بارش نا موسم سی ہے، تو موسم کافی ٹھنڈا ہوئی گیا، عوام جرسیاں پائیاں سن۔ تو میں جا رکھیا ہاں اندر کہ کم سے کم مہینہ تاں اندر رہنی دیو ذرا۔ باہر کساں گندیاں بھی ہوسن، دھوپ شوپ پیسی، آ گیا کہ چلو بارش پئی گیا، ہن دھوپ شوپ کتھوں ہوسی ہے۔ اتھے میں دودھ کنساں، جڑی اساں جی راستے اس ویلے موجود ہاں، بوتل اجے اس طرح ماڑے تھئی جو خالی پئی گیا، اے تساں تکو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے رکشا۔ اے پاپا جتھا علاقے ہی کیا لوڑی ہے، لکڑی نی دکان اس ویلے کھلتا ہے۔ پتہ نہیں ہن لکڑ چوری کرن جلیا یا کدھر جلیا، اللہ خیر ہی کرے۔ وعلیکم السلام۔ ماسی جی، لو یو ہوئی گیا سائیں۔ تو ہی ہوئی گیا، تو ہی ہوئی گیا۔ اور سناؤ؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور ماسی جی، اور سناؤ؟ کچھ لے ہو؟ میں دودھ پینا سی لے۔ یار، اسے کم کسا لوگ ہیں، کچھ کرو نہیں یار۔ لبھو۔ اے پٹرول پرائز شو ہے۔ کوئی جلے ہو؟ او کھٹا تک سانی کھٹا اے۔ کھٹا کنا گئے ہو؟ پائی رانے ہول سیل میں بڑی زبردست ریٹ دینے پئے۔ ہول سیل پہ دینے نے؟ ہاں، ہاں۔ میں سنتا سی کپڑے ایسے۔ نہ جی۔ او اساں اتنا بازار چھوڑی کے تھا آیا۔ بازارے کتنی دینے؟ بازارے پوچھا کون پہلے ریٹ پسند کی دے۔ بازارے پوچھی اتھا اچھو، پھر پتہ لگا نا کہ واقعی سستی دینے۔ نہیں، ہن اتھوں پچھساں پھر جاسن بازارے۔ ہاں۔ اے پہلے، پھر کسا پتہ لگسی سستی دینے پئے؟ نہیں، نہیں، اساں انہاں کی پہلے پچھنا کہ ریٹ کتنا ہے، اساں اے ریٹ آخنے کا پتہ نہیں۔ اے چرپائیاں ساں چیک کرو۔ ماشاءاللہ، فل اتھا نال جڑے بہے نے، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت بہے۔ کیا ریٹ پیا نے؟ ساڑھے 8۔ ساڑھے 8 ہزار یا سو؟ ساڑھے 8 ہزار۔ سو۔ اے ساں تکو جی، ادھر بھی چرپائی ساں تکو، ادھر بھی تکو ہے۔ اچھا، تے پوریاں پوریاں چرپائیاں جڑیاں ہیں جی۔ اے جڑیاں جناب 10 ہزار نیاں، ساڑھے 9 لائی۔ ماشاءاللہ۔ بیڈ کنوں آنا تساں؟ بیڈ واسطے جی، انشاءاللہ جلدی شادی کرساں، بڈھی کنی ایسی۔ بڈھی آنسی داجا وچ۔ داجا وچ آنسی۔ شرم نہیں اچھن کی، داجا نا تساں بیڈ استعمال کرسو ہے؟ نہ، اپنے گھر تھی نا، ویکتی بیٹا جی، اپنے استعمال کرنے نہیں ہے۔ او پرانیاں ہوئی گیاں سن، سیک لگی گئی اس نہ ہے۔ جی۔ اے بھجی جانا۔ کیا بھجن ماسی جی؟ چلو جی، ہن اساں چرپائیاں شرپائیاں گھنی گئے، سودا شودا ساں مکائی گیا، پتہ کریا کہ ریٹ کس طرح نہیں بکی گیا۔ پھر پاپا جاتی ہے ڈڈیال شہر چیک کرسی ہے ریٹ۔ ذرا عوام بڑی تیز ہے، جگہ جگہ چیز چیک کرنی ہے ریٹ۔ نکے کی کھٹا شٹا دوائی نہ تے اس ویلے میں آئی گیا جی گراں وچ۔ گراں کیا ناں ہے جی؟ گراں نے کھیری رجگان۔ اتھوں ہن کنساں دودھ شدھ، باقی آ ساں تکنے ساں نظر اچھنی ہوسی ہے منج۔ منج کری ہے جی، چٹی منج۔ اس دودھ زیادہ پیتا، ساں تکو اے، متھا بھی ساں چٹا ہے تے لتاں بھی چٹیاں، تے لتاں وچ ساں تکو اے، اس بائیاں بنگاں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اس منجی نا میں دودھ کھساں۔ تے منج تے بہت ہی خوبصورت ہے، اس طرح جا دودھ ہوسی نا، او بھی چٹا سفید ہوسی ہے۔ ہن بوتل ماڑے تھئی آئی گیا تے گراں بھی آ گیا کول، تے کنے دودھ تے بوتلاں ہی بوانے ہاں، تے نال ہی اذاناں ہونیاں پئیاں، تے تساں ملساں اگلی ویڈیو چ۔ کنے ساں اجازت، اس دوران ساڑی خدمت، اسے طرح ساں نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے سے، تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ۔